گوڵوەنی ناسنامەی ژن کورد فەیلی. گوڵوەنی مەوقەی ژن کورد پووشیگێ دیار کێ لەبارەی فەرهەنگی و تراثی، دەرخسووس لە رووستا. گوڵوەنی نە فەقەت پارچەێگە، گوڵوەنی رەمز ناسنامەی دیار ژن کورد کێ. دیراننی لە نەخ سیەی باریک نیشان دی ک لە نەخ تەبیعەت. رەنگەیلی ک دیری زەرد، سەوز یا بیشیمن قرمز. عشق ژن کوردی ئەڕەی ئی رەنگەیلە لە تەبیعەت وەکیە. لێرە دیار کێ ک خوەی لە ئاسانی و زیبایی ئنتخابی کێ. ئیوە بنیسنن ئەڕامان ئەیا چشتی زانن وە بان گوڵوەنی؟